Ole dadinggu, takalada ate bata tabokana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba, Penewe Wewewa. Toma tatarenge po ne lina Morida mo Rabbi Yesu Kristu, meda kata dengi tulu pagata, wali na Nya mutua kata waike sambayada, meda kata sambaya. Ama ma, ane na sorga dana. Mori ma mo Rabbi Yesu Kristu, a enganyana a manowara ma, a korogolu ma, lodo mono gede. Mono diana we nebinane bawae kuma o Ama, nda oro pawisi kima we, mono nda oro pande kima we. Taka manowara we awali mbaramu. O Ama ma ane na sorga dana, nebinane nggai kama kadanuna we li manowarana, ne limamu. Yama nakata mneilo. Nggai kama pande go ne li manowaramu. Mono kama puisi Ama, mama pawilinge ne tole kapea kadua ma. Kua obi me ngara kuana sala bokala mo Ama, oro ngarana Ana Manemu mo Rabbi Yesu Kristu, mama papenege sambaya ma. Amin. Ole dadinggu, lina Morida parengeda ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lungguna we. Ndua ate, tillu kalanana. Tadeke waige walina aka-2na Korintus, kawuku aka-8na, mata aka-1na dukini na mata aka-15na. Takana patandada, pakananuda ne lodo, na mata aka-2na. Lungguna we lina Morida. Mala ne ba pia ba ate mawila langutaka. Nia ka oro ndeta ate da a ekanggai, mono lango kande mo langutaka ko, a bowo nge ndua ate da a ekanggai. Ole dadinggu pamanowarana Morida mo Rabbi Yesu Kristu. Rape Makedonia, a bowo nge ne ndua ate da a ekanggai langutaka, kane endi tillu ndengo mono mawila a ekanggaina. Inda ine kie, barada rape Korintus, a mangu langutakana, pakole dengada. Namboto we ate da, payawe ne patulu panggata barada rape ne'e wano Yerusalem. Ndua ate na papu'u we ato na walinge barana ne ate a manowara. Inda oro kinawe apa we ne awaina. Inda oro baku mbayo kiwe, mono inda seipa kinawe. Ne pandauda ida rape Makedonia, na nggena lantaka we. Na walinge wano Filipi, wano ne Tesalonika, diana we wano Berea. Ida rape ida, wano peteki, aya patulu panggata barada rape ne'e wano Yerusalem. Eti pono. A podange ne mila deng. Rape ne'e wano Yerusalem, a poda pona mawila, mono karemba a ekanggai langutaka, orona bane ndi patauda, ato papaluda nggobada. Ida rape-rape Makedonia, a dona ate, ambeina tulunggatai, mono padeke kalonga, pawilinge pembei atena a marawi, barana ana alina Miori ne'e Yerusalem. Tatara wana mata aka-4na. Lou kacaki, bayawe ne a lou kapaluana, nda padukina atao nda papangeda pona na paama Paulus. Nda bekinge batange aro, ne kurango kalanana, awaina marana. Taka ne papangeda barawi gene ndua, barawi gene ndua ate a ekanggai, oro kalu ate nda sakoko na yala, nggaina kapatulu panggata wekina. Ne ate da, panakadaka kowe mbara pote da pata pulutana, nyawe ba na dadi wi a rata reina papangeda. Pandou, pata peyaka papakaina, ato pakenduaina, nggaina, kanda yakana, kanda tulu kai ole ata. Ole dadinggu, ne patakananu kongge, ne manowara na Yesu a kedu tanggu seda a wawi tanggu mate. Nyawe rapa. Mono nyawe kalongga a mawetna pembu ne itto. Nggaina kata pangedange apa wene padoumu mono apa wi nda padoumu. Kambu na wenewe. Nggainanggu kawaengge pandou ate danamu. Pandou na wene kalu ate nda sakoko na yala. Ne pandou pa ata apa ate wai a dongge manowara. Mono pamanowara wiki. Pata dou ba dongge ne ate a manowara. Na mapanda we ba ta pawilinge ndua ate na Mori. Lango ka ne'e konda tillu milla ndengo. Amin. Meda kata sambaya. Ama ma ane'ena sorga dana. Pamalangi langu takka o Ama. Matanda mono marengge panggoli manowaramu. Apa nunga manga. Nggaina nggune ba ma pakako ene, kalongga tole kama, ba ata pia ma, leu kajaki ba ata apa ate wai ama. Ade ka undau, o Ama ma Mori ma Mori Yesu Kristo. Kai nga nyage ma pakako ene ndua ate, tillu na wene ena kalanana waina. Tillu na wene ena manalua na we pakuranga ma. Tillu milla ndengo. Ne li'i manowara mu o Ama apa nunga manga. Ne manowara na papuwe. Na wali ne. Ne ate a manowara. Manda nakadaka we ne ate ma mbarana apai daina padou ma. Boto, pote, a waina pontara. Takka ma nakadaka we ne ina mbaramu, mono ma malolo we ne ina kalu ate nda sakokomu. Ba yo'u o Ama Mori ma Mori Yesu Kristo. A kedu tanggu seda ma. Mono a wawi tanggu mate. O Ama, ne manowara a wali mbaramu. Tai ko ma ate dana ma iya mbuata, iya mbuata. Nggai do ne manowara a wali mbaramu. Ama reka dekara ge pama pakake ne manowara ma. Mono papa manowara ina ole ata pia ma leu kajaki ane'ena tillu milla ndengo. Jadi manowara mu o Ama, tane ko ma ate dana ma iya mbuata iya mbuata. Yamma ma nakata ma ne ido, yamma perisi o Ama. Mama pili na li'i manowara. Uwa upi ma dengara kuana sama bokalamu. Ngarana ana mane mu Mori Yesu Kristo. Yesu tanggu tou kama. Mama papene ge sambaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'i na Mori da parengge da ne lodo. Nda bula kangge like we, subscribe we, mono paparatung ge mbara ole dadi da wadeka. Ne ba ta paratung ge, ole kai ba na ba ta talara ge ne ina li'i manowara na Mori. Maringina.